Hou da ni. Hello guys, welcome back. Sai hei ni muina khang video kuluina phone the muina reaction sa cham la kho. Sai thung video hei di ni ngaimei content azu noi the muina reaction zun cham kho, ni video puni, memes pum puni, comment pum puni muina reaction zun cham kho. Sa result la mei na kho ni thai like, share, subscribe hei ni muina thuk kan salo pu. Hei ta one of the most biggest support for me ni. Mi tu video hei khou ang sul kho, riding mi sna. Nungai kan mei videos pang zau kho. Apai kam khat kam pat pu khou lum si bam riau. Tan hak na kal ti lou e he in gan pu le. Phi kai nau pu tat kai bam mei nang hau the na. Kin kat thui ai thu nang ta in pat lou lage. Hota hu tho, hota hu tho. Nang thei lai ni de, tat hu bam za lage. Hota hu tho, hota hu tho. Nang thei lai ni de, tat hu bam za lage. Nang khang na rui tiiloumei alung ning di ta. Hais. Hei, nang khang na tiilou tang hei ki mei ram khang ni ti dra ram he, kum zaeng khou na biro bam tuang he ni. Nang khang na ki tiilou bam chang bam ta thu, hoi, hak mi tuang lat bam he ni. Mei ka bo ho. Khat wang khat na khang tiiloumei lung ning ta. Wang khat khang ni ti dat, wang khat khang ni ti dat ra bam ki ni. Confuse sw tuang se mei lung ning ta ni. Hei kum la ki di da. Tang ta kho. Nang rui ata ti ba lou, nang zam zian mei zau kum rui. Ding lou wo nang rui a khang na, ring ngam ma ge nang ka zau mak na. Kan lou du na tat lou ri yo, ding lou wo de a khang na rui. Lun cho ki hou guay ni khe ni. Ki kamei swn bam lu ta, nang kazauh ma tha rui ngam ki ta. Guay si tuang he ni. Nang rui na kata timbou lou tuang he ta nzian mei tuang zauh kum rui na. Ngoi he ni. Ngoi tei, ngoi tei. Hei khe ni, chup mi lat hou ni he. Na zauh kum khou rui na. Ngon guay mei, tano guay khou rui na bau lou tuang he na ni. Si ra ra mei kang, oi, mei ni, eh? Bau lou mei tuang mei khe na ni, bau lou mei khe. Kalan kalau na kumna ding dra tuang de si. Bau ma ni. Hei kum zaeng hei lun cho guay mak ra bau lou tuang hei na ni. Kum de, choi guay ten chum de, yan to de ni. Masot ka mei khe mathang ta lou kho. Apai ka tho. Apai kai zai ni na. Apai di doi ra kho. Ka tau ka na ni. Apai. Nang turi, turi masa tu ra ga the. Sa di. Ra apai ko. Ai, tano turi. Kamei tuni tuni mei so tim ho ni, kamei tuni mei so tuni na ni. Oi tuni mei hei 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 tro ta. Tuni mei tu mei tuni cho ni, ni tlop tu mei, tlop phang mei tu mei, cho tlop tu mei, tlop tu mei so ai tim ho. Ai tlop tuni tu rom tong hei na ni. So chop ni chini thai ni mei tlop pai ngan tlop tuni na ni. Ani ring ma mei ho, ko mei tlop tu zi ba ma ha. You, ai, tlop tuni mei se na tlop tu kan mei ta ho, man sai ko na ni ke he ni. Kom tlop tu kram ho ni. Tlop pai ngan. Sna tlop tu kram mei ni. Tia. Choi ko no sumei guay. Tlop tu kram lou ni. Tang ta kho. Video nam thay mung ni nam ni. Phone sin thay mung ni sin ni. Akhang mai ai ni kumna. Bai nang phone mak chang da. Phone sin thay mung na sin mi. Phone sin thay mung ta. Phone kum sin na sin thay mung chini. Pai na biro e ni. Phone mei sai dong tuang smartphone hom pai na smart sw kan mei di hei ni, tuang smart sw e ni, room room khou ta kan ni di hei ni, kau hei khou room room khou kum ta kan ni na ni. Hei sin sin thay mung e tu tho. Sai kan ni kum kai sin na nu hei da ni. Sai kai lou tu hua yen to pung da ni. Thang tu kho. Oh, whoa. Dang, dang. Oh, whoa. Dang, dang. You know you love me. Love me. I know you care. Ka chu e, chu e. Tram bung ngan khe puan ani, talented sw mei tuang nai na mei ni. Mei thang khou, ani tuang ru, mei tuang lu, ani propose paro. Music, music system, drum ni mei, guitar ni mei, tram bung dei ki music ngan, cheng cheng, cheng cheng, para khou ni, biro te. Mei thang khou ni sui na sw mo ni. Mei thang khou, wai wai mei hit thuak mei lu pang phung boi ni. Thang ta kho. It's a very hard decision for me to say sorry. Please forgive me. You have played my heart very much. My heart is broken into pieces because of you. So now, I'm breaking you through this letter. Even me, I'm crying inside, but I'm smiling outside. Please forgive me. Goodbye, my almost lover. Letter kani, pachana hi chui, hi chui ni hi lau mei ni hen se ni. Nang rui na ata plup chui hang plup lau tuang he, kum sa rui na kapaeng kan nui mei ni di he kalung he ngo. Kap ran hang kap bam tuang he ni, ai. English. Wai da sim nga sim. Kap kai ni sim letter por kha ni. Ya. Thau ko min lo tau min na kung e ni. Palup lou ngan laki last ka han ngun am zo ta sut nei chane. Chalari do. Matang khau thu mim chun ta kai do kho, railing mim se kho. Asai dau nang lun hau gay hak bam the na pau su e cho. Must e. Khau suk lun gay mai ta lo kho. Nang ni. Lung gay ta sai mian suk kai ra khan he. Palo dam khe ni. Mathang, mathang. Chak, chak, chak ni. Kai ra khan he. Nang de kho. Ngon si mi nun kadar ram si da. Ko man chak ni ne, ngon si mi nun kadar si na ni ne. Ki, thau lou nu we ni. Oi, ai di lun si ba mai na ni. Kadar ho si lou kham gay ni. Oi, masai khat ta kadar si la kan ma gay ni. Thau lou nu, thau bam khong de tan duam gay ni. Ang ta kho. Gangster rui tu na mphang mak bam nu na suda. Nim zai. Nim zai. Tu ba ya. Kahu ri, kahu mem zo tani, kahu khou kum kai mam zo ta. Pat phu ban zo ta. Ata thau ra, ka kham lan thu nim ra. Chut ni. Su kai o. Hai de. Chai da ho. Nim lo bu kan ni he ni. Nim lo bu kan ni he. Thang su kai da ho. Thang sa kho. Apui rui ntau pheu ngan koi ma ge na kalung pum mam the. Please help me. Cho, please, somebody help him, some help her ni. Thau kamei free bammei nai the ni, ka thau guang sw te ho, thau cho twmei nthoi mak khe ni. Guang sw lou te ho ni, ka to moi na ni, ka pui ka ta lu mro na kamei kheng na ngam khe tw ni. Tan za kho, ata friend sw tiki, nang lun hau gay mei tat kan the. Aikhoi tabada natraga khangbada wa sallakpa. Ai! Pai ra khroi na si nu mang mei ni. Nang ta hei di friend sw bam kio. Hei ba katen ten na sna benefit lo tau friend sw bam tuang tene. Sai. Tan to mature sw pat ni thai ma ge ki. Gan tu si mei tu tan ma kina. Ai, go ta lak ngai de se kai da nu ma khai na se. Gan tu si mei tene. Mo ro tha. Ka long kai da lak ma ni ka bak ni. Nu ma khai. Mature sw pat ni ko ma ngai hei bo lai ro ni. Tham khai long ro hei ni gastric ro ni tham khai ni. Go da ma ngai de hei. Problem tho tham na slow nu de ni. Nu the. Nang ramzian tei flirt de samei thai de. Flirt swmei ramzian, kalingmei ramzian thai pangam he ni kum zek rui na. Kalingmei ramzian tei nzian lou sw twna ni kum atha flirt swmei ramzian kum se atha ra. Kum zek rui na. Sogong rap nuh mak, sogong rap nuh mak rap am ta. Flirt swmei tuang ram. Propose ram sw bang khou ni nuh e na ni kum zek rui na. Kalingmei ram sw ta. I already gave my heart to you and us. Hanzu ko lungning nthanmei nganv thu kaba bungdai kan tuang de. Latsa dat khang mak khe a lung hei. So da mak khe ni. Kaba bungdai mei masai ho. Kaba bungdai kanmei nganv ho lungning than ni ta. Kumei thu thu lat so da gay khang mak khe ni. Hau gaymei azu koi pu khou pian khang dai nang. Azu daw nang hau gay. Nang kiu hau gaymei azu koi khang nang khang pianmei, nang khang pian rian rianmei ni. Nang lung zu zu kaymei tuang lou daw ni sana ni. Hei di gaymei azu kanei kathumh padai phung koi kai bam sana nang khang pian makmei nai ma ho ni. Ha, hau gay mui ke nang khang lou kani na cho, ha. Su lou ri de nang de. Hei hau ni hau ma. Eh, hei ra ni. Chak, chak, chak. Oh, ka da ni da. Chak, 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 lau kani de jalo. Kahiang duimei guay khang network mphang sie samei ai lou nai trui thai the. Tau ngan lung ki ho network ki mphang guay na bam di da. Sa. A kumna kahiang dui dui bang he network na rapmei ni rap guay na mphang si na mphang bam ho twm ta slap tuang the ni. Thau ta kho zian atuang phey ban gan sek sau lou. Nang aniu zau zang ta do ai lung pon ni tuang hamh e. Has. Sa chui ne se. Phey ban sau lou na lat piu we ta tho zau zang ta mei nu de twmei tuang phi bang khou kai sana ni. Hei hou bi tuang sai leu na. Thau ta kho. Tu no azu tha bro nang nthiam khou nuh lou mei. Tat chau gay na khe ni comment kata kamei kamei thiam kanmei. Ai mei chu thiam ni hei ki nuh lam khe tum ta. Hin tan ti thela pu ho ni. Akhang swna nuh lam mei sw tho chukling tho kho to ni. Ka sa bam ne khe da mei lam sim tuang ni hei ni. Tang ta kho. Lupa phai thum ringu ti mei Crocs na tuang lau na celebrity de tu. Mei ram mei khungup ching ching tuang Crocs na celebrity en sa bam nge na ni. Nang bi tuang. Lupa phai thum ringu na ti mei Crocs. Kanam phau tri ringu na tuang a bi tuang celebrity khe sa bam ho. Eh, sula rio. Tang ta kho. Hap mei. Auto khou mansei bai khang. Tatna gang bang di tu. Auto khou tat bam puni, guri khat tat bam puni, mansei bai khang tari tha gang bang. It's gang bang. My life is gang bang, ha? Don't talk too much. Thai, thang tu kho. Nang tho, nang tat tho cancel swn de. Nap cancel swn mei tho. Suk ngam ngam mei ni. Ngam cham mei. Nang cancel sw bam mei na ring lu na. Ki nap cancel sw kan ning hei thai kan he. Zen na khan na nap cancel sw kan thai kan he na ni. Ai cancel sw mei. Nang kho, gan khat swna, tano koi thai mak bam kiu. Kum na cho, nanu thai mi tuang noi na ni, ha? Nanu thai na ni, check sw o, ah? Kai na pusang, kai na check sw than thiak thiak o ni, ha? Check sw than thiak thiak o, kum ma tha, nanu thai mi tuang noi ta ni, ai. Sen dak tuang sw na, eh? Oi, the, mei thang khou swna thu, comment swna kai thu, rai le mei comment za kho. Bro, waiting for your new video is more curious than waiting my GF for that. Kum hei ni, problem da te na kai moi na hei ni. Hui na yan to lau kho, problem nai na the ni, a sam kiu ton ten mei tuang ne, sai dau June ning cho ram mei tu, ani June ngan khou tu bi tuang season cho tuang thuan cho ni, June season khou ton ten mei tuang season hei ni, kum ta khou. Ten na ten moi na de ni, thang khou ni kho gan, phung tu bam pa ni. Thang cho kho, PZ gang mei na Mario, ka mei khat ni, pan mei tuang na guay sai khak bam ti thoi bro. Ba thai thu lui mak ge, kudos you bro. Ching ka ching ka chak ching, ching ka ching ka chak ching. Gang mei bro. Thang cho kho, Nu the nang khat sing kazi mei thak tho. How da ni. Tang ta kho. Bai, na ho thau ram mei di na, kasam sak mei pang than bam gay e. Tik tak, tik tak, tik. Game gay. Kapau ni simoi. Simoi, kapau ni simoi mei ta si gay na so liat khalak ning khe. Ai. Lian ho lian khe da ke ni, you know. Ani ni kha khat ta encourage swna, kha khat simoi bam swna. As gay de, gay de na so kri bam ta ning cho ni. Ama so kri bam kho ni. Tang cho kho. Last liang khou. Ni, noi na bam the. Jeng ka mei. Bro, azam blog ken subscribe, share sw lau wo chi. Hei bui tuang blog ani oi le lau pin de. Share and subscribe lou gay ning o ni, mui na ni, katuang blog ta ni, oi, keng ni, tau ta puni blog zan ni. Pui the tau mei, tau zeng ka mei som ta ni, pui the, pai na, lun cho gay ka mei de ni, mui na subscribe lou tau ni. Hei rui na katuang page hei ni, hei rui na katuang ni, YouTube zan hei mui na subscribe lou tau. Gay the, asai khang swna thu hei kona nga lou mei sin the, mei thang thu video khang na mui na gay gay mei zan rom kho. Hei khang thu rui na share, subscribe lou gay pu tho, mui na salam nung the, gay the. Bye bye.